کلر وڑی مسجد، او اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر آئی چکی ہے جی۔ پانی چوں پاسا اس نے پھری چکیا، تے عوام پھر بھی جائی رہی ہے جی اس نے اندر، اسی آخری واری تکنے واسطے۔ تے بہت ہی افسوس نال آخنا پینا ہے کہ اس ویلے جیڑی مسجد ہے نا جی، بالکل پانیاں نے اندر، اور قبرستان تساں تکو ہے۔ تے قبرستان نے ہن نشانات ہی اتھا کون لبنے پے کہ اتھا کوئی قبرستان ہے جی۔ اساں اپنے نال اک جنا آندا سی موٹا جا پانی پیچھا کرنے واسطے۔ او دا ہون لگا اس نے۔ اور آج کلر وڑی مسجد آپ دیکھ رہے ہیں، لاسٹ ٹائم۔ لاسٹ ٹائم، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ پانی میں ہی اندر ڈوب جائے۔ جی ہمارے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ پھر حاضر ہیں جی کہ نئی ویڈیو کے تحت۔ اس ویلے میں آیا باہر، تو باہر نا جا موسم ہے نا جی، او تے دھندلا ہویا ہوا، بادل چڑھے ہوئے، تو بارش بنتی ہے۔ تو گھروں جسے میں نکلتا سا، اس ویلے موسم جیڑا ہے سی جی بالکل صاف ستھرا سی۔ تو ہن جانا سی ڈڈیال آلی سائیڈ، تو میں ہن ایہہ تکنا پیا کہ جاں یا نہ جاں، کیونکہ بادل جیڑے بنتے ہیں جی، او کالے بنتے۔ ڈڈیال جانا بھی ہے، کیونکہ ہن میں آخی اڑیا انہاں کی کہ میں لگا اچھنا۔ تے اگر نہ گیا تاں پھر تے زیادتی ہوسی ہے، کیونکہ جھوٹ تاں اساں بولنا نہیں ہونا۔ جب بولی اڑو تاں پھر او گل پوری کرو، چاہے بارشیں جانا پئی جائے، پاویں چھتری لائی تے جانا پئی جائے۔ تے باقی ہن پہنچنے آں زمان چوک، تے دعا کرے صحیح سلامت اتھا پہنچی جاں، اتھا تکر بارش نہ لگا تے اگے تکیا جاسی ہے۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہیں جی زمان چوک نے ایریا، اس ویلے جا میں موجود ہاں جی او 18 سویٹ بیکر نے بالکل سامنے موجود ہاں۔ سوہنیاں دعاواں جیڑیاں ہیں جی، او قبول ہوئیاں، بارش کون لگی۔ صحیح سلامت میں اس ویلے زمان چوک پہنچی آں۔ اتھے رٹے نی مشہور شخصیت ساڑے نال موجود ہے جی۔ عثمان اعظم، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر۔ اور سناؤ؟ فٹ۔ بارش تو آخر نہیں ہے، پر خراب پہنچی ہے۔ سنگی اور کی کم کون ہے؟ بارش جا چڑھنی ہے تو تساں کی یاد اچھنی ہے کہ اچھو ہے باہر۔ بارشاں میں نہانا چاہیے نا، میں ماں سے آپ کو کوئی دھونے آ، تو بارشاں لائی کے۔ میں صحیح تکیا نہانا واقعہ بھی۔ ہاں۔ سارے بلدے مارنے ہو تے گلیاں وچ نکلا کھڑا۔ کیا کرنا جی، بھینا بھرا خوش رکھنا پینا نا۔ بھینا بھرا کی خوش کیتا نے یا آپو خوش ہوئے ہو؟ دوئے، دوئے۔ دوئے کم، دوئے کم ہے۔ تو بارشیں نہانا کیسا آ؟ ہائے ہائے، سواد آئی جانا ہے نا، ٹھنڈا ٹھنڈا پانی۔ میں ہاں کہ تساں بارشیں چ بھی نہاتے سو، مڑی پھر آنے اندر جے نہاتے سو پھر۔ ہاں ہاں، پھر ظاہری گل ہے، او کیمیکل ہونا تھوڑا جہا۔ بارشیں پانی اندر جا ہونا، صاف ہونا۔ ہاں، صاف ہونا۔ تو باقی ٹھاک ہے، کیسے کھلتے ہوئے؟ آ کچھ نیا سموسے دا جناب جلنا سی پروگرام ہے، ڈیم ہے نا، پر تکڑے آ۔ لگے ہی جلا۔ اپر جلا تکڑا تو رہد کرنے آ۔ چھتری آندی ہوسی نا؟ چھتری کتھے جی، مساکڑا لا لو، چھتری کتھا لگسی؟ تو چھتری میں لائی گیا سا، پچھو کون سا نا چھتری؟ اڈ رہی ہے سی۔ اتھا سویٹ بیکر وچ آئے تو کوئی کیک شیک جو لو، سموسے جو لو۔ سموسے، نمکین کوئی چیز ہونی چاہیے۔ نمکین؟ نمکین۔ تو میٹھا نہیں ہونا چاہیے؟ نہ، میٹھا کچھ کچھ ہی بنانا ہے۔ ہلا پھر جلدی کرو یار، کنو ہے؟ دو بندے ہیں، چار پانچ کو۔ پھر کیا، برابر رکھو نا۔ چار۔ برابر رکھو، برابر۔ چار کری اڑو۔ چار کری اڑو ہے۔ چار سموسے استاد جی کری اڑو۔ اے تساں تکو جی، ساڑے جیڑے بچے ہیں جی، او صرف سموسے ہی بچے۔ استاد ہن بھائی دے سموسے تولی تو بس ماہے لے۔ استاد جی رکھو نا، پر کتنے کلو ہے؟ تولی تے نہیں، گنی تے۔ گنی تے لبنے ہیں؟ گنی تے۔ ہاں ہاں، تو میں اتھا بوجھا سی 18 پروں لبنے، تولی تے لبنے۔ سموسے وغیرہ ہن پیک ہوئی گئے، جنا اندر گیا، جنا ہن باہر اچھا۔ اور جنا ہن جوس ووس کی نہیں تو کانٹریکٹ دتے، باہر اے سی ہے تو پھر انہاں سموسے نوں سامان، او موٹر سائیکل دا، پھر اساں پہنچساں ڈائریکٹلی ڈیمے پر۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں جی رائے پور بازار۔ اساں جیساں ڈیمے آلی سائیڈ تے اکثر لوک اس ڈیمے نا راستہ استعمال کرنا اور مختلف راستے استعمال کرنا۔ جنہاں لوکاں کلر وڑی مسجد آلی سائیڈ جانا ہوئے، او راستہ اے لا استعمال کرو۔ رائے پور چوک وچ آئی جاؤ تے اتھے اچھو تے تساں کی بیک سائیڈ کے اندر لکھا ہوا ہے اقرا فوٹو اسٹیٹ۔ سکول ہے جی، کیا نام ہے جی سکول نا؟ اے سکول نا نام ماڈل ہائی سکول۔ ماڈل ہائی سکول ہے جی، اتھوں تساں اے روڈ استعمال کرو تو اور تساں کلر وڑی مسجد پہنچی جاسو۔ بالکل۔ ایہہ گل ہے؟ ایہہ گل ہے۔ وچ کوئی نالا شالا ایسی ہے؟ اے، نہ، نالا کونی اچھنا۔ نالا کوئی چھڑ گیا، صرف گراں ایسی ہے۔ اگر موٹر سائیکل تساں کول آیا تو تساں اس گراں چ جے سکنے۔ اگر گڈی ہے تو پھر تساں تھوڑا باہروں راستہ استعمال کریں، تو اور تساں کلر وڑی مسجد پہنچی جاؤ۔ جس ماڑی اساں آئے ساں، او بھی بیک سائیڈ پر تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے، کلر وڑی مسجد۔ او اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر آئی چکی ہے جی، پانی چوں پاسا اس نے پھری چکیا۔ تے عوام پھر بھی جائی رہی ہے جی اس نے اندر، اسی آخری واری تکنے واسطے۔ تے بہت ہی افسوس نال آخنا پینا ہے کہ اس ویلے جیڑی مسجد ہے نا جی، بالکل پانیاں نے اندر، اور قبرستان تساں تکو ہے۔ تے قبرستان نے ہن نشانات ہی اتھا کون لبنے پے کہ اتھا کوئی قبرستان ہے یا کون۔ او اک تساں کی قبر نظر اچھنی ہوسی ہے، تے باقی تساں تکو ہے مسجد۔ سارا قبرستان ڈبی گیا جی۔ عبادت گاہ مسلماناں نی۔ اے اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر ہے، منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر۔ باقی ادھر تساں تکو ہے، تاں تساں کی ہر طرف پانی ہی پانی نظر اچھنا ہوسی ہے، اور کوئی چیز نظر نہیں اچھن گئی ہے۔ تے اج موسم تھوڑا دھندلا ہے، تے تساں کی علاقہ وغیرہ بھی نظر نہیں صحیح اچھن گیا، کیونکہ دھند پئی ہوئی ہے، بارش بنتی ہوئی ہے، تے اس نی وجہ سے تھوڑی دھند پئی ہوئی ہے، میلا ہویا ہوا ایریا، تے اس وجہ سے علاقے تساں کی نظر نہیں اچھن گیا کہ ادھر علاقہ کیڑا لگنا تے ادھر کیڑا لگنا۔ تے باقی ہن اساں کوشش کرنے آں کلر وڑی مسجد نے اندر جلاں، تے اس نے تساں کی اندرونی وزٹ جیڑا ہے جی، اس نے چیک کرانے آں۔ ساڑے کچھ پاپے اتھے گئے ہوئے مسجد نے اندر، تے اساں اپنے پاپے کی بھی جلنے آں نال، دھکا ماری تے کہ چل جل اندر، تے نال نک بھی جول۔ تے ہن اساں اسی اوئے اوئے گڈی۔ اے گڈی تاں ہلنی کونی، تے میں ہی پیچھے ہٹنا پیا۔ اس گڈی کی اتھے ہی دینے، تے ماڑے لئی آپو اساں جلنا، جتیاں شتیاں ہن کھولنے آں۔ اے لو جی، جتی، اج جتی میں جیڑی لائی ہے نا، عمران خان والی لائی ہے۔ کپتان چپل ہے، کپتان۔ ہے۔ تے ادھروں اساں ہن کھولنے آں۔ کپتان چپل ہے۔ اے میں او جتی اس ویلے گھندی سی جسے کپتان نہیں سی او بنتے۔ انہاں نے کپتان بننے سے پہلے میں جتی گھندی سی یار۔ کپتان تو سرکار او 1988، 87 بنتے سے، انہاں سب پیدا ہوئے سے۔ اس ویلے جتی کون سن لانے۔ جتیاں شتیاں تو میں ہن لائی اڑیاں جی۔ تے او ڈیم ہے، او دا مسجد ہے۔ ہن جلنے آں مسجد نے اندر، باقی تساں تکو سورج، سورج اس ویلے آنکھ مچولی کھیڈ رہیا۔ مسجد اس ویلے بالکل ساڑے سامنے ہے۔ تے مسجد نے اندر جلنے آں، پہلا قدم رکھنے آں پانیاں نے اندر۔ اے لو جی، اس طرح ہن تساں تکو پانی کتھا تکر جانا پیا۔ اے قبر تساں نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تے اے تساں تکو لتاں ساڑیاں ہن کتھا تکر ڈبی گئیاں۔ اے تساں تکو نا، آہو آہو، آئی جا، آئی جا۔ اے تساں تکو قبراں جی، قبراں اس ویلے بالکل پانیاں نے اندر ساریاں ڈبی گیاں۔ اتھا ہونا سی قبرستان، قبرستان جیڑا ہے نا اس ویلے بالکل ڈبی گیا۔ اے تساں نظر اچھنی ہوسی مسجد، مسجد جیڑی ہے نا جی او اس ویلے باہر ہے۔ اتھوں اساں بڑنے آں مسجد نے اندر، اندر تاں آئی گیا۔ تاں اندر اس ویلے جا مسجد نے پانی نہیں آیا، پانی جیڑا ہے نا، او فی الحال اس نے احاطے تک ہے، اس نے اندر نہیں آیا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک جناب، ٹھیک ہو؟ پارٹی کری رہی ہے جی؟ جی، بس پھاڑی ہونی پئی۔ کیا ہو رہی ہے؟ پھاڑی ہو رہی ہے۔ پھاڑی ہو رہی ہے۔ کہاں سے آئے ہیں پھاڑی کرنے کے لیے؟ ہم بس یہاں قریب سے ہی۔ رائے پور سے؟ ہاں، رائے پور سے۔ یہاں کے مقامی ہیں؟ الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ کتنے عرصے سے؟ بس پیدائش ہی یہاں کی ہے تو۔ اچھا۔ عرصہ اب کیا بتائیں کہ 20 سال ہو گئے۔ کیا نام ہے؟ میرا نام محمد اسحاق ہے۔ آپ کا؟ بلال۔ اسماعیل۔ کیا کرتے ہیں؟ اسٹوڈنٹس ہیں، اس وقت ہم کیا کر سکیں گے؟ کہاں؟ ڈڈیال یا اسلام آباد؟ ڈڈیال میں ہی ہے، ڈڈیال میں۔ اسلام آباد میں کیا رکھا ہے؟ خوبصورتی ڈڈیال کی ہے۔ آج کدھر آ گئے ہیں بھول کے؟ بھول کے یار، بس۔ انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں۔ بارش بھی ہوا تھا، آج موسم کافی اچھا ہوا ہے، میں چلو گھوم لیتے ہیں۔ تو آج کلر وڑی مسجد آپ دیکھ رہے ہیں، لاسٹ ٹائم۔ لاسٹ ٹائم، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ یہ پانی میں ہی اندر ڈوب جائے۔ ڈوب جائے، کیا پتا کتنے عرصے کے لیے؟ کتنے عرصے کے لیے؟ پھر کچھ ٹائم ظاہر ہے ہوتا ہے، پانی نیچے، لمٹ ہوتا ہے نا پانی کا یہاں۔ جی، پانی نیچے اترے گا، وہ پتہ نہیں ہے کتنے ٹائم بعد اترے گا۔ ٹائم بعد اترے گا، یہاں پہ ابھی پتہ نہیں چلتا، آگے جائے گا پانی۔ اور کیا پتا کتنا آگے جائے گا، اسی لیے۔ کافی آگے جائے گا، ان کا حد کافی آگے ہوتا ہے۔ کیونکہ بارش ہو رہی ہے تو بارش بہت زیادہ ہو رہی ہے اور برف بھی پگھل کے آ رہی ہے، تو پانی بہت زیادہ رفتار سے ادھر آ رہا ہے۔ اگر اسی طرح پانی آتا رہا تو یہ مسجد بالکل پانی کے اندر آ جائے گی۔ تو باقی اساں تکنے سو سارے حضرات ہور وی اتھے آئے جی گھومنے پھرنے واسطے۔ تو باقی سارا عثمان اعظم پہلوان جیہڑا ہے نا جی، او پانیاں سوں باہر ہی ہے فی الحال، او اندر نہیں اچھنا پیا۔ اسی ہن دھکا مروانے آں تو پانیاں نے اندر آنے آں تو اسی یہ مسجد دسنے آں جی، آخری ٹائم اندرونی وزٹ اس طرح تسی چیک کرانے آں۔ آئی جا، آئی جا۔ آئی جا۔ پینچے چھنگ۔ پینچے کدھر چھنگاں؟ او تکیں مچھیاں نہ ڈری جان۔ او مچھیاں دی خیر ہے، اے گیا ہوں۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ انہاں کی جاننے میں؟ کن نہیں جاننا؟ کن نہیں جاننا انہاں کی؟ سارے جاننا ہے۔ اے پانی، اے جی صحت میں تو ہر کوئی جاننا۔ یہ جی پتہ کوئی بھلی جا تے لادا گل۔ تو باقی پانی کیا عثمان بھائی؟ یہ ہے گل۔ باقی جیسا میں نا آیا، مطلب جیسا میں آیا سا مسجد وچ، پانی جو ہے سی پرسکون سی۔ جیسے اس پانی قدم رکھیا نا، پانی ہلچل آئی۔ واپسی گیا۔ جو تکو تو تکو جی ہن کسے لہراں پئی گئیاں، واپسی ہوئی رہیا، پانی اگے جائی رہیا۔ ہن مسجد اگے اساں چیک کیتی جی، پانی نے بالکل اندر آئی چکی ہے، تے اس ویلے اساں کی تھکاوٹ ہوئی گئی، پسینہ کافی ہوئی گیا۔ پسینہ آئی گیا۔ تے عثمان صاحب وی بہی گیا، تے میں وی بہی گیا۔ انہیں بڑا اوکھا آندا اندر۔ گما آیا۔ گما آیا؟ تے اتھاں نے آنے سو کوئی پارٹی شارٹی ہوتی ہے؟ پارٹی، سموسے آندے او سن۔ سموسے ہن موٹر سائیکل نال لگے ہوئے، میں اوکھا اوکھا، بلے بلے پہنچی گیا، ہن دوبارہ اساں جو سموسے لائی آنا۔ ڈڈیالوں کندے کچھ سن؟ میں۔ تے جو ہن لئی جانا موٹر سائیکل۔ اگے میں بڑا اوکھا ہویا، ہن پھر جاساں۔ ایک واری پھر جاؤ نا۔ تائیں صحت ہوسی ہے۔ نہ، صحت ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ اور جانا کہ نہیں یار، کھانے نے سموسے؟ او کھاساں نا۔ تے کن آنسی ہے؟ پاپا والا۔ کیہڑا؟ راشد شبیر۔ ہاں، راشد تو ٹھیک کھائی جائی جاسی اندر۔ راشد شبیر۔ تو دینا معاوضہ وی پھر جان کے نہیں سا۔ معاوضہ ہو تو کونا، ماں جوساں ڈبے معاوضہ آندا، سموسے آندے، ڈبل معاوضہ۔ تے جا پانی چ میں تری تا آندا ہے، او۔ او معاوضہ بکھرا۔ تے جاں میں؟ کنی اچھو، کنی اچھو سموسے ہن، جلدی۔ اس حیلہ کریا نہیں، آپو جانا پیسی، سموسے لائی جانے آں جی موٹر سائیکل۔ پھر اساں کی راستہ ایہہ والا استعمال کرنا پیسی، ادھر جانے آں، اساں تو ادھروں نکلنے آں باہر، تو مڑی پانیاں نے اندر۔ ایسا تو کوئی اٹاں اٹاں رکھنے آں پیر، آرام سکون نال جلنے آں، تیز گئے آں تے کھبی جاساں اتھے، کیونکہ گوڑیاں تک پانی اتھاں پیا۔ باقی اساں تکنے اس ویلے بلبلے کسے اٹھی رہے، پانی اج ہوئی رہیا نا اندر جذب ہوئی رہیا۔ اساں کی قبر وی نظر آئی رہی سی، تے موٹر سائیکل جا کھلتا ہونا اس نا، او دا کھلتا۔ تو باقی سورج اساں تکنے اس ویلے، او وی اس ویلے باہر نکلی ہے۔ بہت ہی خوبصورت ویو بنی رہیا جی، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تے اسے سورجا نال تساں ادھر پھر تکو ماشاءاللہ خوبصورت ویو مسجد نا۔ اے بیک سائیڈ ہے، فرنٹ سائیڈ اساں چیک کرائی۔ ہن جلنے آں موٹر سائیکل کول۔ تے موٹر سائیکل لانے اساں شاپر اپنا جیہڑا اساں آندا ہے۔ اے لو جی شاپر لگا ہویا ہے۔ اے لو۔ اے لے گئے شاپر۔ جوس وی لے گئے، سموسے وی لے گئے۔ تے ہن جلنے آں مسجد نے اندر، ساڑا پاپا جا بیٹھا ہونا، او مسجد نے اندر بیٹھا، اس تے باہر نکلنا کونی آ، اسی کھوالنے آں سموسے۔ اس ویلے میں سموسے کنی نا، تے جوس کنی نا، تے پہنچی آیا عثمان اعظم نے کول۔ اے تے شاپر ہی نہیں سی دینا، شاپر اسی سا کھسیا نا مارے نوں۔ تے پھر آخر کار اساں موڑیا آ۔ کنو سو سموسے۔ تکو نہ وی نہیں کرنا آ، کنا، کھانا۔ سموسے اس کڈھنے پئے باہر، تے باقی آ دا جوس ہے جی، واہ جی، نیسلے والے۔ ہائے، ہائے، انہاں تکو ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سموسا تساں تکو جی، سموسا اس نے منہ سوں وی بڑا آ۔ بڑا سموسا آندا۔ منہ والا رکھے نا، تے منہ دسن نہیں گیا، سموسا ہی دسیا تکو۔ اوئے یار۔ واہ، کیا سین ہے۔ کیا سین ہے، میں نا سموسا پورا اس نے منہ روٹھا ہے۔ ہن اس نے تساں ٹیسٹ کرنیاں تکیا۔ اوہ ہو ہو۔ چس آئی گئی۔ چس آئی گئی۔ چٹنی کونا آندی نے؟ تساں چٹنی ویسے پسند کونی۔ تساں کھاؤ نا۔ تساں دودھ والی چیزاں سے منع ہی آ۔ دودھ کونی ہونا، اسی مرچاں ہونیاں۔ دہی تے پیا ہونا نا۔ تے مرچاں چنگیاں نہیں ہونیاں صحت واسطے۔ مزے نے قسمے۔ اج اتھا بیٹھے ہوئے آں۔ ہاں۔ جناب تکنے پئے آں اے نظارے۔ نظارے پچھے ہے سارے۔ تو سارا پچھے سمندر ہے نا۔ اچھا، تساں مسجد والی سائیڈ تکی رہے ہو؟ ہاں۔ اچھا، مسجد نال کی نہیں رہے، مسجد ہی سو تکی رہے، جیہڑے انکل رہی تے تکی رہے ہو۔ ہن عثمان اعظم ٹیسٹ کری اس چیزاں، تو میں کیاں نہ کراں، میں وی ٹیسٹ کری کنا جی سموسا۔ بڑے کوئی پہ تھا میں فوٹو کرانے والے۔ او مڑے ادھر اچھ اوئے۔ ہائے ہائے، سموسا کھانے نا سواد آئی گیا، ماشاءاللہ۔ سموسے اتھا رکھنے آں۔ تے جی، جوسے چسکی لوانی نا عثمان اعظم واسطے۔ سو تکو کسا کڈھی رہیا نلکی، ہائے۔ اے ٹھس، انہی سو نلکی وی نہیں پینی ہے کہ نلکی کسا پینی ہے۔ پئی گئی؟ پر پھاڑی تے تروڑی تے بائی اس۔ لو جی۔ سکون لبھی گیا۔ ٹھنڈا آ؟ ٹھنڈا۔ یخ۔ تو ویسے ذرا نہیں وی ہویا نا ٹھڈا، تے ویسے جوس پینا کونی ہونا، واپس کری ہونا۔ پاپا، اے تساں جوس ٹھڈا کون سی ہے، ہور کوئی دیو۔ تو باقی ہن کھائی پی کے اساں ملنے آں بریک سو بعد۔ کھائی پی تے اساں آئی گئے آں باہر، تے جتیاں ہن اساں لانیاں ہی ہیں، تے باقی اے پاپے وی آئی رہے، اے ہن جائی رہے کار کیاں، انہاں جانا جیہڑا محال ہے۔ پیدل جانا موٹر سائیکل پر؟ موٹر سائیکل پر۔ موٹر سائیکل انہاں بڑے دور کھلیا۔ اے تاں جتیاں جی، جتیاں لانے آں پیراں نال۔ اساں اپنے نال ایک جنا آندا سی، اے موٹا جا، پانی پچھے کرنے واسطے۔ او دا او، ہن لگا اس نے۔ او وی کھلی گیا، ڈرنا ڈرنا ہی اچھا اچھنا آ۔ پانی ہن پچھے ہٹنا پیا، تو اچھنا پینا۔ پچھے ہٹنا پیا نا، میں پٹھنا، میں کدرے کھلا ہوئی جا۔ نہ تو نہیں ہونا۔ تاں عثمان وی ہن آئی گیا باہر، تے بڑا اوکھا ہی آیا۔ واہ، آئی تے گیا۔ پانی جیہڑا ہے جی، ہن پچھے ہی ہوئی گیا، جدوں اے گیا اندر۔ کافی پچھے ہٹی گیا۔ پچھے۔ شام ہوئی گئی ہے، تے جلیاں ہن۔ چلو۔ پارٹی شارٹی ہوئی گئی نا؟ پارٹی ہوئی گئی۔ انجوائمنٹ ہوئی گئی ہے؟ انجوائمنٹ ہوئی گئی۔ مسجد وی تکی کندی نے؟ مسجد وی تکی۔ ہن کہہ کدوں تک کرنا سی؟ انشاءاللہ اگلے سال۔ ہن او پار ایک دربار رہنی ہے۔ ہاں۔ تے اس تک پانی گیا تے انشاءاللہ اساں ہن او دسنی ہے۔ بالکل جی۔ تے باقی ہن اجازت کناں عوام کول؟ کنو، کنو جی۔ تے باقی ہن عوام کننے اجازت، اس دوبارہ سانی خدمت اسے طرح نئی نئی ویڈیو کے حاضر ہونے ساتھ، تب تک دیسو اجازت۔ فی امان اللہ۔ خدا حافظ۔